Yin ou l'ôte, un ou l'autre. Yin ou l'ôte èm plét, un ou l'autre me plaît. Saquants, saquantes, quelques. Saquantès pomes, quelques pommes. Yin, un. C'èst yin ou yène, c'est un ou une. Deûs, deux. Deûs djon.nes amoureûs, deux jeunes amoureux. Trwès, trois. Trwès pomes dins l' caisse, trois pommes dans la caisse. Quate, quatre. Quate côps 20 ans, quatre fois 20 ans. Cinq, cinq. Dins 5 munutes, dans 5 minutes. Chîj, six. Chîs bwèsses di p'tits pwès, six boîtes de petits pois. Sèt, sept. Sèt fouyes di papî, sept feuilles de papier. Wit, huit. Wit porias en bote, huit poireaux en botte.